Chere na jeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo ga le dang wa nye bagara ga prele kwering le dole cho. Đəmwađənia. Đəmwađənia, qissa orn đəŋglisi story. Ŋen Ṯuṯu gəmo Kënika, nəməria 7. Uḏarən Ṯuṯu gatođo alo taltal nəŋəṯe apaŋ ndənano ləṮuṯu na nəŋəlundəđe cindəɽo na ndundəđia uteɽe com. Nəŋela ndraiđənda ndəro na ṯaloṯaiđo eŋen ŋađəma đəṮuṯu na ŋen đəlwaṯo tanaŋ orn uteɽi. Nəŋəlwaɽe eŋen ŋənḏurṯu alo nəŋaṯa, aicau ñere ñagəlëɽəñi maje, igafo iganeđo đurri orn đeñəđi ŋere ŋənəđeiđo eŋen bəte na ṯaŋəbwaiño orəba məndin ŋen ŋađamiñe, orn egaṯa ŋen ŋëpi aləŋgiṯr ŋere aŋəme orəba. Na lënəŋulu ndaŋənṯi ŋen đəge na ndəlwaɽe ŋen ŋonto, na bapa gəṮuṯu na uḏarən gəlëɽəŋu ndətođe ndəṯe koɽiraŋda nano na ndəlwatənda eŋen ŋađəma, eŋen ŋëpi alarti.